Yo, yik'ti'al Skonhob'al Ab'xub'al Popti'. Yinh 1990 tu', elti te' chejab' b'ay chal tu' ta yilal yok smay spixan hej ab'xub'al. Wal hayonh ti', yinh 1992, xul heb' ya' kaw b'ab'el ochen ta ch'ok stz'ajoj munil ch'alax Academia de Lenguas Mayas. Y hatax tu' xin, ichi syamb'an sb'a heb' ya', ichinakoj heb' ya' xmunnakoj yinh kuyum, educación bilingüe, heb' ya' xyamb'alax yet ichikoj. Yet 1992 tu', chal tu', hatu' syamb'alax heb' ya' yu hune' Junta Directiva Provisional. Haxa yinh 1993, hatu' ichikoj kanhkanh hab'il, kat saylax maktaj ch'okti swi'aloj Skonhob'al Ab'xub'al Popti'. Yinh 1993 tu', saylax ya' Tono Delgado, ha' ya' b'ab'el okti swi'aloj Skonhob'al Ab'xub'al Popti'. Yaj ay mi sya'tajil x'ek'pax yinh sq'inal ya', yuxin mach techa kanheb' hab'il yu ya', yuxin x'el eloj ya', okpaxti ya' Romeo Montejo yinh 1994. Hakti' ya' paxtu' ya' Romeo Montejo tu', ay nian smunil ya' x'elti, topaxkan ya' hunxa b'aya, yuxin okpaxto ya' Baltasar Delgado. Oxwanh mak x'okto yinh hune' b'ab'el kanheb' hab'il saylax heb' ya' tu', chal tu'. Yinh del 97 al 2000, saylaxpax ya' Mauro Montejo swi'aloj Skonhob'al Ab'xub'al Popti'. Lahwi xin, saylaxpax ya' Trinidad Matías Jiménez, yinh 2001, 2, 3, yinh 2004, okpax ya' ti'. Lahwi yelto ya' Matías ti', haxa pax ya' Aurelio Hurtado, haxa ya' x'okpaxti yinh 2004, masanta x'apni yinh 2008. Lahwi ya' Aurelio Hurtado, haxa pax hunxa ya' Aurelio, ton Aurelio Silvestre ya' ti', haxa ya' x'okpaxti munlahoj yul Skonhob'al Ab'xub'al Popti' ti' yinh 2009, 10, 11, yinh 2012. Lahwi yelti ya' José Aurelio, haxa pax ya' Julián López Camposeco, ha' ya' ichikoj yinh 2013, masanta x'apni yinh 2016. Haxa ya' elto xin, okpaxkanti, halni ya', yuxin hayin ti', yinh 2020 ti' chinlahwi han. Ichikoj al nil, ichikoj yokti heb' ya' ti', ayak' tzet xwatx'ikoj b'ayxa, ton sk'am heb' ya' te' nha b'ay x'okti heb' ya'. Wal tinanh chonh tzalapaxoj ta aypax mak xkolwakoj, yuxin ayxakanh skab' skalab'il te' nha, kaw yatutxa Skonhob'al Ab'xub'al Popti'.